Пазох Сибдей Том. Пу тема хакас тілінің алғымни тилідердеңер. Алай орыстап чоохтаза, системный подход чізе. Ну, пӱӱнгі туста пілістіг, пістің чон прайзы ам чоохсынча, прайзы чоохтанча, хакас тілін хайди идерге. Ӱгретчілер постарына синінҷілер, конкурстар итчелер, я, полған ӱгредіглік системаны алза, я. Театрда хайди-да кӱстенчелер, кӧрімге алза, пу артисттерді хакас тілін ӱгредерге. Пір сӧснең, хайдағ-да мындағ тибірініс парча, ӱлгӱдегілерде ам хайди-да чоохтанчалар. Олар чоохтанчалар, тілде дее пар полза, я, кем-де ӱгренерге кӱстенче, анда хайда-да, мин искем, ӱгредіглік курстар пар, я, мин чӧпсінчем андағ нимеге, сынап чоохтаза. Че кӧріңер, хайдағ ниме, хайди мин сағынчам. Пу, ол точечный, мындағ, а хайди тігі хакаснаң, мин пілбинчем аны, хайди адап аларға ол нимені. Пір, хайди-да хысхаҷах тіҷең чоохтаза, ол кил, кемні оңдай нимес. Ам кӧріңер, мин позымның опытымнаң алып пілем, я. Мин кӱстенгем нинҷе-нинҷе курстар апар кӧрерге хакаснаң. Мин синісчем, мин хомай апарчам неке, чоохтанчам хомай, хайди-да, мин хомай ӱгретчізім, я. Ползын, мин хомай ӱгретчізім. Че ам сағын кӧріңер, нинҷе пістің хыйға ӱгретчілер, ну, генийлер тіпче, я, супер мындағ матлама, я. Нинҷе андағ кізі ӱгрет полар хакас тіліне постың чонын. Адап пиріңер андағ кізілерні, пір-ікі ӧс, я. Ну, нинҷе-де 10, 20, 50 ӱгретчі ползын. Ам санабызыңар, 50 ӱгретчі кізі нинҷе паланы ӱгрет полар хакас тіліне. Ол 50 гений, я, ӱгретчі. Ну, я, ну, онардаң, чибіргілердең санабызыңар анда. Ол хайдағ даа полза эффективный нимес ол. Эффективность аның асхынах. Но ниме дее кирек? Чонны пирер хабарға кирек, чонны. Чонны хайди хабарға кирек? Чонның сағызына пурнада миске одырт салар кирек. Минің аҷам, анда минің аҷам сварщик, чуртас тооза тоғынған, я, аның мизінде одырт салар кирек, я. Блин, мин чуртас тооза чуртадым, чё-то мин палаларымны, тӧлімні хакаснаң кӧніктірбедім. А ноға мин иттім, я? А мин кӧмес-кӧмес салыпчам хакаснаң, оңарчам. Минӧк пілчем хакас тілін, че чуртас тооза кӧні хакас тілінең хаҷан даа чӱнметпеен, тӧлі пір, аның сағынарға кирек. А ноға мин хайди-да хакас тіліне кӧніктірбеен полҷам позымның палаларымны. А мин даа сала-сула пілчем хакас тілін. Чон позына алынарға кирек, чон. Ӱгретчілер алынҷаң нимес, олар ла нимес. Ӱгретчілер полыс пирерлер методичкалардаң. Ам кӧрімге алза, кӧзідімге алза, пірее кізі, я, ну, чит парды, 60 часха пенсия, я, тынағға сых парған кізі сағынча. Чуртас тооза палаларымны ӱгрет полбадым за, я. Хайди поларға, хайди, мин ӱгрет полбаам палаларымны. Ам хайди курстарға, мин чӧргеннер анда, Сибдейзер чӧргеннер, хайдар даа чӧргеннер. Ну, сала-сула чоохтанчалар, падежтар ӱгрен полғаннар анда, я. Адалыстар, ещё хайди-да терминнер анда наа ӱгрен полғаннар. Ну, Хабарды сала-сула хығырчалар, пілбинчелер, я. Андағ синде кӧбізі хала парчалар. Ол эффективный нимес. Курстар ол эффективный нимес. Эффективный хаҷан, системный подход, хайди мин сағынчам. Кӧзідімге алза, піс, хайди мин кӧрчем чізе. Ам, пастап алып тур, 10 кізі. 10 кізі неделяда ікі хати чыылысчабыс, я. Ноға? Ну, пурнада мин чоохтап пирем пу піліністеңер, сознание орыстап чоохтаза, я, хайдағ пілініс полу кирек. Пілерге кирек, чоохтаныс тілі ол фундамент, орыстап чоохтаза. Кізі тураны пӱдірче, фундаментке пурнада турып салча. Анаң 10 хадыл, 20, 100, 800 метрге тураларда пӱдір салчалар. Че фундамент ол ӱні, ол пірееде харахха кӧрінминче фундамент. Че ол ӱні, тураның ӱні. Чоохтаныс тілі ол фундамент. Наука істезіглері, кинолар, анда писательлер, театр, ну, ниме дее ползын, ол соонаң полар. Че чоохтанарға паланы 2-3 часха кӧніктір салбаза, фундамент чоғыл. Ноға мин сыбыра чоохтанчам, сӧбіреде фундамент турғыс саларға кирек. А кем аны идер? Аны идер кирек полған на кізі позының ибізінде. Мында ӱгретчілер сірер, пістер или кемзер дее. Мин, кӧрімге алза, ӱгретсем, мин чӱгӱр полбаспын мында. 1000 кізінің сӧбірезінің ибінзер, видео табастар, мин аны иди чӱгӱр полбаспын. Ол кізінің ибізінде, ол же психология хайдағ даа полза, я. Кізінің іҷезі, абазы пар, ағазы, ууҷазы, я. Тіріг тіл ол эмоциялар. Я, пу мына, пу кізінің, мин пу сӧстерді искем. Ол сӧстернің, я, пу аға кізі дее чоохтанған, мин ағам алай минің ууҷам. Ол сӧстернің кізінің пу образный, ол хоос, ол хоостал ойналчатхан ниме тіл. Ол піди видеолардаң нимес. Тіріг тіл, ол тіріг чыстаң хада сиипчеткен ниме. Аны піс итпинчебіс, ӱнін піс итпинчебіс, фундамент андағ чох. Анаң кізі чоохтанарға ӱгреніп алза, минің адым иди, я, піди, анда 1000 сӧс, 1500 сӧс палаларға, я. Анаң артых таа олар и чоохтанминчалар. Анаң пасхазын 5000, 10 000 сӧсті олар вузтарда ӱгреніп аларлар. Че фундамент чох, олар ӱгреніп полбастар. Мына мин нименеңер чоохтанчам сыбыра, піс фундаментті итпинчебіс. Піс хайди-да кӱстенчебіс тураны пӱдірерге, фундамент чох. Курстар, конечно, итіліп саларға, чилер муңарлар, книгалар пас саларға, я, а фундамент чох полза, чоохтаныс тілі чох полза, ол тик тоғыс, ол кирек чох тоғыс, ол, мин хати чоохтапчам, ол кирек чох тоғыс. Че фундамент полза, анаң, я, уже че сағыннар, я, писательлер кирек, киноҷахтар, я. Ам кӧрімге алза, мына, кичее ле полғам мин Институт искусств, анда Антон Литвиненко киностудия. Пілчезер бе, киностудия, алынҷа комната пӧлік пиргеннер. Мин піди хахам, мин мурсынғам. Антон пілістіг кізі, аннаң даа чоохтас полғам, я. Палаларны кино идерге хакас тілінең. Кӧрімге алза, кӧзідімге алза, ӱгредерге чарир хакас киноларын. Кино, ол піди улуғ ниме кино. Мультиктер идерге, я. Аны, а мында, я, ахча кирек. Кино, ахча кирек. Аны, я. Че чоохтаныс тіліне сӧбіреде ӱгретпезе, мында толкы чох. Пістің, а то пістің хыйғалар мында, ну, мин сынап хыйғалар, я. Олар пизер тіл пілчелер, мин сынап чоохтаза хахапчам, чоохтанчалар, школадаң ара чоохтан сыхчалар анда, ӱлгӱзер ахча сурынарға, конечно, кирек, конечно, гранттар, я. Ну, пурнада палаңны даа ӱгрет сал син хакас тіліне чоохтанарға. Позыңның палаңны ӱгрет сал, а постың палазын чоохтанарға даа ӱгрет полбинчатханда, ну, кирек ӱлгӱзер азына даа чӱгӱрерге. Постың палазын ӱгрет полбинчазың, син ӱгрет полбинчазың ибде. А ноға мин сиге ахча пирерге кирексімді? Вот мин чиновник полған ползам ӱлгӱде, я, пӱӱнгі, мин тиҷем, так, палаң чоохтасча ба? Вот мин сире, мин, мына, земинің орнына одырчам, я. Ахча миллиардтар мин анда килче, мин сурчам, а тӧлең ахча, хакас тілінең чоохтанча ба тӧлең? А ноға мин сиге хакас тіліне син ибде палаңны ӱгрет полбинчазың, мин хайди киноға мин сиге ахча пирим? Пирбеспін мин ноға. Син ит полбинчазың элементарный нимені, орыстап чоохтаза. Элементарный паланы ӱгрет полбинчазың ибде. Ноға мин сиге ахча пирерге кирексімді? Мин сиге киректенминчем, син чӱйленчезің. Ас кізі сынап чӱйленче. Хаҷан кізі, ну, чӱрегінде ахча, я, кізі пурнада позының палазын ӱгредер. Ол сағынар, минің палам алығ полбазын тіп сағынар, ол хыйға ползын тіп сағынар. Конечно, англия тілін, я, хыдат тілін піс, анда проблема чоғыл. Хакас тілінің. Анда иң хыйғазы анда, пу тадар кізі чізе. Анаң артых хыйға таа чоғыл. Вот хайди-да иди, вот мин сибдей том иди сағынчам. Че, паза тоғасханҷа.